Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn malum. Nyoe brat that meusyeuhu media teuntang Abusyik, ya. Dipeugah Abusyik ka maté, Abusyik ka ditak inoe bak krueng Kanada. Ya Allah, ya Tuhan lôn. Soe nan nyang nan jih nyang bak Facebook? Soe? Agam Rimba. Nyan jih nyan peue ureuëng Islam, peue kafé meujakrong nyan. Dijak ba peusuna, hawak bangai jih nyan dijak ba fitnah. Peue hana yo jih deungon fitnah dipeugah haba nyang kon-kon? Ya subhanallah, memang jai that Islam-Islam munafék nyang hana yo. Jai that-that, dikarenakan ulama jih ureuëng ba fitnah, troh bak aneuëk murit mantong diteubar fitnah cit. Na'udzubillahi min zalik. Nyoe pat Abusyik mantong sehat geubi lé Allah. Nyoe Abusyik nyang tanggapi video nyang ba viral keu Abusyik, meunan cit nyang video Abusyik teumeunak na saboh nyang ka dipeuviral cit, nyoe Abusyik peugah cit, Abusyik peusampoe. Nyan pakon jeuet keu Abusyik teumeunak? Kareuna Abusyik teumeunak nyan, ureuëng nyang telepon Abusyik nyan sering dipeugah haba deungon Abusyik. Teunyata ureuëng nyan peureulée video Abusyik untuk dijak upload bak YouTube, untuk dijak mita péng. Jadi, untuk dijak peubrok imej Abusyik, ya, hana cara laén. Hana cara ureuëng nyan bak dibila ulama su' laknatillah. Jadi, maka deungon fitnah-fitnah nyang dipeugah keu Abusyik nyang kon-kon, dipeugah Abusyik ka maté, dipeugah Abusyik ka teumeunak. Abusyik hana teumeunak meunyoe hana kapeucah Abusyik. Kareuna ka lheueh Abusyik peugét bak status, bak Abusyik ka teungoh malam, jadi bék neutelepon. Bak Abusyik ka teungoh malam, ka poh 3 malam bak Abusyik. Katelepon meuploh-ploh goe, teunyata tujuan jih peureulée su Abusyik untuk kareport, untuk kapeuék bak YouTube. Ya, untuk kajak peuviral deungon keumarahan Abusyik. Nyan hana peue-peue. Meunan cit nyang peugét video nyan nyang peugah keu Abusyik ka meuninggai, ka maté Abusyik ka itak-tak, ka ikoh takue Abusyik sinoe di krueng Kanada. Bék munafék geutanyoe ureuëng Islam, beuh, peugah haba nyang na-na. Meunan cit keupada teungku nyang ka viral, nyang ka geukalon meuseujih video Abusyik nyan, meuseujih nyang ka dipeugah ka meuninggai, neutulông yue jaweueb saboh bak teungku ataupun bak ulama. Nyan supaya jeulaih kiban fitnah nyan inoe ka teuseubar ateueh Abusyik. Ya, ka hana meuseujih ulama nyang lôn hujah nyan meuseujih hana geujaweueb video meuseujih dari lôn, jawaban dari Abusyik. Tulông ulama ataupun teungku yue jaweueb kiban huköm taba fitnah ateueh gob nyang kon-kon lagée nyan meuseu meunyoe ureuëng mantong udeb. Ya, kiban desya ateueh. Kiban fitnah nyan, ho ka teungku? Keupada teungku, neutulông jaweueb saboh video, nyoe bak Abusyik ban jaga teungeut. Abusyik ban beudôh éh, seutoe jih ka baroe ka Abusyik ingin keuneuk jaweueb video nyan, tapi hana Abusyik jaweueb. Nyan bah meunan kareuna inoe hana jalan. Ureuëng bila ulama su' laknatillah hana jalan untuk dijak peubrok imej Abusyik. Nyan hana peue-peue. Nyan hana peue-peue Abusyik, teutap Abusyik teurimong. Nyan peue nyang ka difitnah, peue nyang ka dipeugah meuseujih nyang ka dipublik bak grup maupun bak Facebook, hana peue-peue. Abusyik teutap Abusyik teurimong. Namun, deungon kareuna Allah peue nyang Abusyik peugah nyoe, hana Abusyik ba fitnah. Nyan, deungon kareuna Allah Abusyik nyoe. Teuma meunyoe na peureulée meuseujih keupada teungku-teungku nyang ingin geukeuneuk jaweueb saboh video Abusyik, dipersilahkan neujaweueb saboh video keu Abusyik. Meuseujih hana neujaweueb video Abusyik, neujaweueb keu ureuëng ba fitnah keu Abusyik nyang ka dipeugah Abusyik ka meuninggai. Yue jaweueb saboh video bak teungku supaya jeulaih soe nyang ba fitnah, Abusyik, peue keuh nyang ba fitnah ateueh Abusyik nyan nyang kureueng aja. Jadi bék seumbarangan ureuëng droeneueh teukecoh untuk dijak peubrok imej Abusyik. Hana peue, Abusyik teutap meulawan keuzaliman. Peureuté Islam-Islam munafék dan teungku-teungku zalem, meunan cit ulama-ulama su' laknatillah siap Abusyik lawan. Hana peue-peue. Alhamdulillah, meuploh ribée ureuëng telepon bak Abusyik keunoe. Kon 1000, kon 2000, kon 3000. Tapi meuploh ribée ureuëng telepon bak Abusyik keunoe. Nyan, ureuëng sokong Abusyik jai that-that ka inoe. Alhamdulillah. Alhamdulillah that-that. Teurimong gaséh, ya Allah. Memang keubeunaran inoe adak meujeuet, ya Allah, ya Tuhan lôn, beuneubuka. Supaya trang até, supaya trang pikeran bansa Aceh, bék dicuci utak lé peureuté-peureuté teungku-teungku zalem dum, lé peureuté ulama-ulama su' laknatillah. Nyoe keuh meunoe nyang peureulée Abusyik peusampoe, jinoe siat teuk mungkin ta-upload bak YouTube. Video nyoe lôn upload bak YouTube. Teurimong gaséh brat that syedara meutuah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.